Lŏm kơ jih jang ƀôn sang Đêga Montagnard pô lăn. Kâo jing ama Joshua. Ră anai hin kâo čang tah ƀiă lăm bruă drơi tŭk ngă ră anai hin. Kơ yua dah bruă hơđăp ñu jing răm rai čih laih. Ñu luč mơ̆ng thun 2016. Anai jing hră mơ̆ng phŭn ƀut čar hơkŭm arăng drŏp lui bruă hơđăp anŭn. Laih tui anŭn kơbiă hrĕm mơ̆ng thun 2017 kơbiă lŏ pôl mrâo jing êpul Đêga Montagnard pô lăn. Snăn hlăm bruă anai ƀing pô kŏ mjing anai jing ama Gideon. Snăn hlăm êpul phŭn bruă pô lăn ră anai hin ñu tŭk krăn nao truh kơ arăng. Ơ ayŏng adơi, ƀuh nik nak ñu lăn dua anai, ama Gideon truh ti Yunip. Ƀiă dah hlăm klei coronavirus ñu mâo tui nao ôh. Snăn arăng mâo klei kơƀĭn online. Snăn ơ ayŏng adơi, kâo akâo kơ jih jang mnuih pô lăn drơi mơ̆ng yŭ, mơ̆ng ngŏ, mơ̆ng thŭng, mơ̆ng tơr. Brơi drơi tŭ kơjăp hlăm bruă phung mbĭt hăng êpul djă bruă tĭng gah Đêga Montagnard pô lăn anai. Snăn kơ yua dah tŭm ta klei bi dah kơ kâo ñu truh laih. Klă sĭt laih. Ră anai hin hră mơar drơi arăng mâo djăp laih. Arăng mâo mă djăp laih. Snăn anŭn ti anăp anai, ama Gideon ñu srăng phat hyu ti čar tač ngao. Snăn lu bruă mkăn tơ̆ng drơi čang ngă hrăm mbĭt, ơ ayŏng adơi. Snăn hlâo kơ ih čang tui sa čơpul brơi ih kơsem hră ñu, bruă ñu ngă, hăng hlei ñu phat, ti anŏ ñu nao, si ñu srăng ngă. Snăn ơ ayŏng adơi hŏ, kâo lŏm kơkuh kơ jih jang, lač jăk lu. Ơ jih jang ayŏng adơi, kâo kơkuh lŏm kơ jih jang, ră anai kâo čang lu ƀiă kơ bruă klei truh anŭn. Ih tơm hmư̆ laih hing klei truh kơ djăp boh ala čar. Snăn ayŏng adơi, bruă anai arăng mơlui ôh. Ih ƀuh laih tơ mnia tơ mă bruă ti đại sứ Mi nŏk, Nikki Haley nŏk Liên Hợp Quốc ti đăp anŭn. Anai ñu petition čang kơ jih jang mnuih tŭ đăng ký, tŭ čang, tŭ stop tŭ China communist yơh. Tui anŭn ñu čang ngă tui anŭn. Ayŏng adơi, tơdah ih ƀuh bruă anŭn arăng srăng ngă, ñu srăng mâo klei truh prŏng ti anăp anai. Mâo dah klei blah ngă kơtang tĭt mơtam. Kơ yua dah jih jang ala čar anai arăng čang ngă kơ Khač, kơ yua Khač kơbiă hrơi klei ruă anŭn, ruă tơp anŭn, laih anŭn djai lu mnuih. Snăn ayŏng adơi, tơdah mâo klei blah ti čar Khač, tui anŭn srăng mâo lu klei pôl tơ phong trào tĭng gah Hong Kong. Laih anŭn Taiwan, Đài Loan, Taiwan, Đài Loan, laih dơ̆ng tơ Tibet, là Tây Tạng, tui anŭn mâo dơ̆ng mơh tơ mnuih, tơ Uyghur, tĭng gah mnuih, người Ngô Duy Ngô. Anŭn srăng mâo bi drăm lu mnuih ƀăng plao ia, laih anŭn dơ̆ng ƀăng čư̆. Snăn arăng prăp mĕt laih ră anai hin ti anăp anai. Tơ ih ƀuh klei anŭn, đăm pơ̆ mgei ôh ayŏng adơi. Brơi tơ ih tŭ kơjăp, ƀuh nik nak ñu kơ blŭ anŭn tĭng gah lăn čar dăp ngư drơi, anai tui anŭn. Drơi ăt tŭk mâo lăn. Đăm kơdŭn ôh ƀăng bruă drơi ngă, đăm tui arăng plă ƀlĕ ayŏng adơi. Kơ yua tơdah đưm tui anŭn tui arăng plă ƀlĕ anai tui anŭn ƀuh hing pô anai tui pô adih, ƀuh hing pô adih tui pô adih, anŭn drơi luč ƀơ̆ng krah lan. Ră anai hin brơi tŭ kơjăp ayŏng adơi hŏ, đăm pơ̆ mơgơi, đăm kơjăt ôh. Jih jang bruă. Kơ yua dah, tơdah hmâo tơlơi blah, ti čar Khač. Ñu srăng mơčah lu čar. Mơ̆ yua hơjăn Khač ôh. Arăng srăng kơdâo nao, Liên Hiệp Quốc srăng kơdâo nao. Ƀuh nik nak ti čar, tơ Kampuchia, tơ Việt Nam, dih arăng srăng mơtlaih lu phung djuai ana. Snăn ayŏng adơi kâo brơi ayŏng adơi răng. Tơdah ih tui, yua lan lĕ, jing hiam yơh, jak yơh. Tơdah ih tui, mơ̆ yua ôh, jing tleh tơnap yơh. Yua anăn kâo brơi ayŏng adơi răng mông anai, anai dih anăn. Hlăk mông anai arăng tơčăng ngă hră, lĕ anăn sul tơ Khač phat kơđi ti anăp. Jih jang ƀut čar dih, srăng hmâo tơlơi truh prŏng yơh, mơ̆ng bruă anăn. Arăng mơ̆ lui ôh, kơ yua dah djuai ana arăng, čar arăng răm, leh anăn tơlơi buih ƀơ̆ng huă arăng luč čih ră anai hin. Snăn arăng srăng ngă sa mta, leh anăn tơlơi phat kơđi ti anăp anai. Snăn brơi jih jang mơnuih pô lăn drơi răng snăk sơưn rai mông anai, kơ yua dah bruă drơi atŭk nao ti anăp, leh anăn bruă drơi atŭk truh nao ti arăng. Snăn đăm adơi ơi ayŏng adơi. Kơ yua dah mông anai hlăk tŭ mông mă bruă, hlăk tŭ ran. Snăn kâo mjưh lu, bơni lu kơ jih jang ayŏng adơi, snăn kâo mjưh tăp anai. Ƀuôn sang Đêga mơ̆ng tơña pô lăn. Kâo jing ama Joshua. Ră anai hin kâo čang tah biă lăm bruă drơi tŭ ngă ră anai hin. Kơ yua dah bruă hơđăp ñu jing răm rai čih leh. Ñu luč mơ̆ng thŭn 2016. Anai jing hră mơ̆ng phŭn ƀut čar hơkŭm. Arăng drŏp lui bruă hơđăp anăn. Leh tơnăn kơ biă hrĕm mơ̆ng thŭn 2017. Kơ biă lŏ pôl mrâo. Jing êpul Đêga mơ̆ng tơña pô lăn. Snăn hlăm bruă anai, ƀing pô kŏ mjing anai jing ama Gideon. Snăn hlăm êpul phŭn bruă pô lăn ră anai hin. Ñu tŭ krăn, nao truh kơ arăng. Ơ ayŏng adơi. Ƀuh nik nak ñu. Lăn dua anai. Ama Gideon truh ti Yunip. Biă dah hlăm tơlơi coronavirus ñu mơ̆ tui nao ôh. Snăn arăng mơ̆ tơlơi kơ ƀing online. Snăn ơ ayŏng adơi, kâo akâo kơ jih jang mơnuih pô lăn drơi mơ̆ng yŭ, mơ̆ng ngŏ, mơ̆ng thŭng, mơ̆ng tơr. Brơi drơi tŭ kơjăp hlăm bruă phung mbĭt hăng êpul djă bruă Đêga, Đêga mơ̆ng tơña pô lăn anai. Snăn kơ yua dah dŭm mta tơlơi bi êdah kơ kâo ñu truh leh. Klă sĭt leh. Ră anai hin hră mơar drơi arăng mơ̆ yap leh. Arăng mơ̆ mă yap leh. Snăn anăn ti anăp anai. Ama Gideon ñu srăng phat hiu ti čar tač ngao. Snăn lu bruă mkăn tơ̆ng drơi čang ngă hrăp pĭt. Ơ ayŏng adơi. Snăn hlâo kơ ih čang tui sa čơpul brơi ih kơsem hră ñu, bruă ñu ngă, hăng hlơi ñu phat, ti anŏ ñu nao, si ñu srăng ngă,